Cada mamá, cada papá, no sé, pero creo que komasanil, nosotros que tenemos la oportunidad de ser padres, siempre hacemos todo lo mejor para que nuestros hijos vivan felices, vivan alegres. Je yala' ta tok'al chi wala'. Hacemos la lucha, yel toni, para que watx' chi yun low heb', que tengan comida todos los días, que tengan ropa, que tengan, ta yalixh to heb', juguetes, ta lan kuywi heb', que tengan todo lo posible para que chi lajwi skuyoj heb'. Ay maktxel tol k'amxa chi lajwi aj tzet b'ay. Me acuerdo a mi mamá, chi yaloni: "Ya no tengo nada, mijo, pero voy a buscar la manera tzetb'il chi wut hin sayon junoq a tumin para que chach kuywi." Bueno, terminé mi estudio, llegaba con ella, y últimamente chi wab'en ajoq, ch'allayi tol la, hizo la lucha para que ay mak chi manon jun pajan spichil y que yo pueda estudiar. Mire, qué amor tan grande de una madre que da por nosotros. Y eso nunca lo olvido. Ayex kaytu' axka tu', buscan la manera, dan lo mejor para sus hijos. Cuenta la historia de un niño. A jun unin ti' max ok q'anleb'al b'ay yuj smextol, yet max q'anlen el naq mextol tu' b'ay: Ta yul te' hena tu', ay waqwan heb' eyi, y kax ay yin waqwan heb' ey ti' ay jun pastelito, max kawxnej elteq ix hetxutx, y a yin jun pastelito ti', asannej seis pedazos chi elteq yin. ¿Cuál le tocaría? Xhi yutele naq unin ti' yuj cham mextol, porque lanan kuywi heb' yib'an las fricciones, ¿verdad que sí? ¿Es así? ¿O fracciones? Es fracciones, ayúdenme allí. Fracciones, son matemáticas. Ah, xhi naq unin ti', yo tocaría el sexto, el último. Xyalon naq mextol: Tristemente, pero no. Porque en siete personas, seis pasteles, ya no habría nada para ti. Xyalon naq unin: "No, maestro, es que tú no conoces a mi mamá. Últimamente mi madre ix hin txutx siempre chi yal ix axka ti': 'No quiero comer pastel', xhi ix. Yuxan ayin xa chin lok'kan jun pastel tu', así que wet, ayin pastel. Formo parte". Y es cierto, hay madres que aguantan el hambre, yet chi yaloni: "No tengo hambre, no voy a comer, lo que quiero es que comas tú". Ay heb' ix txutxej, kaxk'al k'amxa jab'oq no' chib'ej tu', pero ella trata la manera que el hijo tenga, o por lo menos comparte, chi ay nan. Ma xin chi yaq' masanil b'ay, axa ix txutxej chi low ix yin jab'oq caldito o en ocasiones nada. Asan xanej jab'oq pat yetoq atz'am chi lo' ix, porque ella ya tiene amor para sus hijos. A ix txutxej, naq mamej que kaytu' yili skamk'ulal axka tu', es un padre excelente, una madre excelente, buenos padres, queridos hermanos, que lo que ellos quieren es darnos una sonrisa, darnos amor, proveernos lo necesario ayon. Pues claro, k'am chi kokuyej k'apax kob'a tol chi konil ok masanil tzet yul q'ab' kofamilia, porque si no, hoq yil pax el heb' y nunca hoq yaq' valorar pax heb' tzet yetal chi joche. Debemos dar lo necesario para nuestros hijos. Queridos hermanos, kawal lamentablemente, ay pax b'aytol axa yet chon ch'ib'ajoq, ay b'aytol axa yet chon ok mimejal, ayon uninalej on ti'. Escuchen, hijos e hijas que están allá, que tienen padres, que tienen esa oportunidad de tener padres todavía. Ay pax b'aytol axa yet mayal kon ch'ib'ajoq, chon ok mimejal, chi jil el pitalil. Axa yet ch'allay junoq tzet chi jun yuj kotxutx, k'am chi jijej. Axa yet chi kon chejlayi yuj kotxutx, tol chi kotaq'wej sti'. Axa yet ch'allayi tol chi kowatx'nej ok kob'eyb'al, tol chi kob'aj el kotxutx. Mire, es decir que heb' uninalej chi k'oli yetnen el heb' snab'al. Chex taq'wi, chex taq'wi, chex taq'wi, ex txutxej, ex mamej. E yip e taq'wi xin, e yip e taq'wi. ¿Chex tzaloji yuj kaytu' b'eyb'al heb' e familia axka tu', hermanos? E yip, e yip, ¿chex tzaloji yujtol kaytu' b'eyb'al heb' e familia axka tu', hermanos? Hermanas, kay la. Diste todo lo necesario para que tu hijo viva feliz, palta xyet ch'ok mimejal, chi yetnen el snab'al. No era lo que esperabas. ¿Hach tzaloj yetoq kaqtu'? No, por eso hay madrecitas chotan oktoq yin mesa. Ahora ya no llora porque ya no tiene comida. Ahora tiene comida, pero ya no come. Chi yal pax axka ti': no tengo hambre. Porque ay b'ay chi pax swajil xal, chi pax swajil cham yuj kot'uj sk'ul. ¿Me doy a entender? Ay heb' uninalej chi t'ujon k'ul stxutx. En vez de ser hijos buenos, llegan a ser hijos desobedientes, hijos malcriados. Creo que eso no va a alegrar al corazón de una madre, de un padre. Ay jun siervo del Señor chi yiq David, Salomón. Este hombre, a b'ay Proverbios capítulo 23, versículo 15, max yal kan cham axka ti' la yin sq'anej Komam Dios. Escuchen, hijos, makon tol uninalej on. A kotxutx max kon yil ch'ib'oq yetoq skamk'ulalil, a komam chi yaq' masanil tzet yetal ayon para que crezcamos y vivamos felices. Manchaq kopitnej kob'a b'ay heb'. Yiqemoqab' chi jut kob'a b'ay heb'. Ayoqab' yelapnoq heb' yul kosat. Porque che yab' q'anjab' jun cham ti', xhi cham axka la, Proverbios 23:15, kin chi ayex, xhi cham axka ti' la, hermanos. A wal yet hoq eon a jelanil, hach hin k'ajol, k'al yet hoq wab'en a q'anjab' axka wal smojalil. Heyip, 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 hermanos, hoq hex q'anjab' axka wal, pero heyip kin chi, heyip kin chi, es que tol heyip, vamos pues, xhi. Hoq hex q'anjab' axka wal smojalil. Ay jayb'elan q'anej b'ay tu', a wal yet hoq wab'en he q'anjab' axka wal smojalil. Decir un: "Hola, papá. Hola, mamá, te amo. Hola, mamá, cuánto te extraño, te quiero mucho, eres mi madrecita. Cuentes conmigo para tus necesidades, cualquier cosa", kachi b'ay txutx, manchaq hach ok ilta b'ay chel ya'taqilal, asan tol chal ayin. Ese es obtener sabiduría, obtener inteligencia, xhi cham David ti'. B'ay sq'anej Komam Dios ti', b'ay versículo 15, xhi: "Kaw wal miman hoq tzalojb'oq hin k'ul". Heyip, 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 vamos pues, xhi: "Kaw wal miman", heyip xin. Ay, k'amtaq wal jip jab'oqxa. Ex hermanos, yintaq b'ay tu', vamos, xhi: "Kaw wal miman hoq tzalojb'oq hin k'ul". Este es un padre que está hablando aquí. Cuando voy a escuchar algo bonito, algo hermoso, yet hoq hach q'anjab'oq yin aportación, hoq hin tzalojoq. Su antónimo sería que a yet hoq wab'en pax yob' tzet hoq hala', hoq hin kusoq. Yel toni ma k'amaq, hermanos, yob' hoq wab'ej, man hoq hin tzalojoq, querido hermano. Repitan ahí conmigo. Vamos pues, vamos, heyip, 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 una, dos y tres. Alegremos. Ey, lan pax wal, heyip, kin chi ta heyip, es que heyip junelxa chi wala' la. Una, dos y tres. Alegremos el corazón de Dios en este año 2023. Ya entramos en el 2023. ¿Se dan cuenta? Una semana xa may ek' eloq. Yo decía a mi esposa: "Ojalá que vale la pena tol año nuevo", xhi, mata chi mayji jun 1 tu'. Mata chi a' juj semana el 1, 1 nani, 1 yekal, 1 kab'ej. Oh, ese sería bonito. Lástima, no. Mayal ok chuman aq'b'al, ax jilni 5 minutos xa may ek'toq yib'an. Ax jilni may kon q'inib'ajoq, ya van 6 horas. Ax jilni may ok chuman, ya van 12 horas. Junxa k'ual, ya van dos, kon chi xa naji. Ahora miren, hermanos, ya el tiempo cómo pasa rápido, querido hermano, pero hay un desafío para nosotros que el Señor quiere, queridos, escuchen esto, miren, es que alegremos el corazón de Dios. El Señor, a Komam Dios, queridos hermanos, es nuestro Padre celestial. A Dios Komam yayji ok cham, wuxhtaq ex wanab'. Miren, nosotros como verdaderos hijos de Dios, gracias a Él en su misericordia, max kon ya'ok cham yuninaloq, ahora somos hijos. ¿Cierto, ni? Heyip, heyip. Ahora somos hijos. Y Dios es nuestro, eso, Dios es nuestro Padre. Queridos hermanos, podemos nosotros llevar alegría a su corazón, pero también podemos nosotros llevar tristeza a su corazón. Lajan, es similar. Mientras chi tzaloj ha mamoj, es que quiere decir lanan heon apnoq watx'ilal b'ay. Palta ta chi kusi, ta ch'oq'i, ta chi tit yowal ha mam ha txutx tu' ok, quiere decir que lanan heontoq kusk'ulal b'ay. Miren, kaytu' yaq'on b'ay Komam Dios, queridos hermanos. Chex taq'wi. ¿Chi kus sk'ul Dios ma k'amaq, hermanos? Heyip, heyip, k'am chi wab'ej. Chin mutz' hin sat wab'eni. ¿Chi kus sk'ul Dios ma k'amaq, hermanos? También chi kusi sk'ul cham. A tx'an Biblia chi tx'oxteq tx'an ayon b'ay Génesis 6, Jeremías 32, Marcos 3, chi tx'oxteq cham ayon que Dios, queridos hermanos, pues, no es insensible o indiferente a nuestras actitudes. Chi yal elapnoq xin, Dios no tiene un corazón de piedra. Ay maktxel axka tu', ey, hermano, axka mayal ch'enb'i el hin pixan junelnej, xhi heb' hermana. Tzet yuj, hermana, may ch'enb'i el ha pixan, kon chi b'ay. No, hombre, es que heb' uninal yob' k'al chi yut b'a heb' ayin tinani, axka to k'amxa chi wab' ya'il tzet chin yut heb', xhi xal. Pero no está bien eso. Dios no es insensible. El Señor es tan sensible. Él tiene un corazón. Axka yili jun jet ti'. También chi kus k'apax cham. Para que vean este ejemplo, a b'ay Génesis 6:6 tu' chi yal axka ti'. Leamos juntos, está en la pantalla. Ma no jil ko Biblia tinani tu' yet jun txolan. Vamos, pues, una, dos y tres, ¿sí? Se puso muy triste de haberlos hecho, y lamentó haberlos puesto en la tierra. Chex taq'wi, ¿maktxel max kus sk'ul kayti', hermanos? Eyip, eyip, ¿maktxel max kus sk'ul kayti', ex wanab'? Dios. Dios, a yet max yilon heb' konob', antes no eran pueblo de Israel. A yet max yilon heb' konob', cuando Dios max yaq' crear heb', miró Dios a este pueblo, chi ch'ib' aj heb', chi ajkan heb' yin yob'tajil, kawal max kusi sk'ul cham. Realmente Dios max nab'a sk'ul, max yaloni: Maj ojtam wal hin watx'nej juntzan anima ti'. Oh, qué tristeza escuchar eso. Jeremías 32:31. Estoy leyendo en Traducción Lenguaje Actual. Eyip, vamos, sí. Por eso voy a destruir a Jerusalén. Ahora nani si axa b'ay Jerusalén. Pues desde que la construí, eyip, los habitantes de Judá y de Jerusalén, eyip xin, no han dejado de ofenderme con su conducta. También los pueblos de Israel y de Judá y sus reyes, jefes, sacerdotes, profetas, no han hecho más que ofenderme y hacerme, ¿qué? Chi kus Dios, hermanos. Eyip, chi kus cham, chi tit yowal cham. Así como todo un padre. Último, junxa ejemplo ti' la. Vamos ahí. Una, dos y tres. Jesús miró, ¿con qué, hermanos? Eyip, eyip. Jesús miró con enojo a los que lo rodeaban, y al ver que eran muy tercos y no tenían amor, eyip, se puso muy triste. Entonces le dijo al enfermo: "Extiende la mano". El hombre extendió la mano y la mano le quedó sana. No nos vamos aquí en estos. Vayamos aquí en que Jesús miró con enojo. Max tit k'apax yowal cham. Pero después de que Jesús max tit yowal cham, che yil b'ay tu' la yet yilon cham scarácter, sactitud heb', que eran tercos y no tenían, ¿qué, hermanos? Amor. K'am skamk'ulal heb' konob' ti', él se puso muy triste. Entonces, queridos hermanos, podemos entender nosotros que Dios también se enoja. Él no es insensible. Él no es indiferente hacia nuestras actitudes. Chex taq'wi, chex taq'wi, hermanos. Ta watx' chi jut kob'a b'ay Dios, ¿tzet hoq yun cham b'ay tu', hermanos? Ay, la, k'amxa ch'an chex taq'wi. Hasta ay heb' lanxa tit wayan, yij el wayan heb'. Yin sb'i cham mamin, el hawayan kex chi b'ay. Vamos pues, eyip. Ta watx' chi jut kob'a b'ay Dios, ¿tzet hoq yun Dios jetoq, hermanos? Hoq tzalojoq. Eyip, palta ta yob' chi jut kob'a b'ay Dios, ¿tzet hoq yun cham jetoq, hermanos? Hoq tit yowal cham. Mire, Dios se enoja o también puede ponerse triste. Entonces, queridos hermanos, aquí hacemos una pregunta. ¿Cómo podemos alegrar el corazón de Dios? ¿Tzetb'il chi wut waq'on tzalojb'oq sk'ul hin Diosal tu' xin? ¿Cómo puedo yo dar alegría a mi Dios? Que en vez de hacerlo enojar, en vez de que chi kus sk'ul, chi tit yowal, y kax hoq b'eqonteq cham yowal sk'ul wib'an, queridos, en este 2023, en vez de que yo hago entristecer a mi Dios, hago feliz. Número 1, che yal b'ay tu' la wetoq, una, dos y tres, acercándonos. Ay, pero eyip xin, vamos pues, una, dos y tres, acercándonos. Mari, Katy, ¿qué más? Juanita, Lucas, Francisco, Enrique, ma ta k'am ch'allay hin b'i, kex chi xa mi tinani'. ¿Tzet yetal yowalil chi junej para que chi tzaloj cham mamin jetoq, hermanos? Acercarnos, acercarnos a él. A b'ay Job, chi yal tx'an Biblia ti', sayej el versículo tinani' xin, capítulo 22, aquí hay una palabra de exhortación. B'ay jun cham hombre justo, temeroso, apartado del mal, a un hombre que es bueno. Hay una palabra chi allay b'ay jun cham winaq ti', xhi b'ay 22:21, axka ti' la. Jayab' tinani' 22:21, xhi: Hach Job, a' ok ha b'a yul q'ab' Dios. Miren, okan yin junk'ulalil yetoq. Axka tu' hoq ajkan ha b'eyomal junelxa. Hach Job. Chi yal wetoq, hach Job. Eyip xin, una, dos y tres. Hach Job. Vamos pues, una, dos y tres, xhi: Hach Job. Ajá. A' ok ha b'a yul q'ab' Dios. Una, dos y tres. A' ok ha b'a yul q'ab' Dios. Axka tu' chi je' yalon nani', manxa naq heb' amigos chi jay ok b'ay Job chi yaloni, ya es Dios nuestro Padre chi jay okoq chi yalon ayon: Juan, Ignacio, Esteban, ¿qué más? Abelito. A' ok ha b'a yul q'ab' Dios. Eyip, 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 eyip. Una, dos y tres, xhi: A' ok ha b'a yul q'ab' Dios. Ay junxa, okan yin junk'ulalil yetoq cham. Kax tzet xhi b'ay tu', hermanos. Kax hoq meltzoj ha b'eyomal junelxa. Todos queremos ser prosperados por Dios, ¿sí o no, mis hermanos? ¿Yel toni ma k'amaq? Queremos ser bendecidos por Dios. Pero si hay algo que nosotros debemos hacer en este 23, queridos hermanos, es ponernos en paz con Dios y Él te hará prosperar de nuevo. Xhi b'ay Traducción Lenguaje Actual. Tener una buena vida, acercarnos, queridos hermanos, con Dios. Dios promete bendecirnos. 2023, Dios promete darnos su abundancia. Axka max yun cham 2022, max tx'ox ko lob'ej, tx'ox ko pichil, tx'ox ko mulnajil, tx'ox juj ko tumin. Ay heb' max ilchaj yetb'i yul ab'il 2022, max ilchaj yetb'i heb' porque Dios así lo quiso. Ay heb' max jay sfamilia yul 2022, pues así lo quiso Dios, queridos hermanos. Ay heb' max kami 2022, pues así lo quiso el Señor. Pero me imagino, todos fuimos bendecidos por Dios. ¿Yel toni ma k'amaq, hermanos? Y si queremos que esa bendición ch'aj kan yul ko q'ab' en el año 2023, yowalil chi ja' ok ko b'a yul q'ab' cham Jajawil. En otras palabras, yowalil chi ko jitz' ok ko b'a k'atan cham. Volver en amistad nos habla de una relación, de dedicarse tiempo, querido hermano, de llegar a desarrollar un lazo de confianza con nuestro Padre Celestial. Aquí viene una pregunta. ¿Cómo? Miren, ¿cómo podemos acercarnos a nuestro Dios? Chi yal wetoq b'ay tu' xin, tzetb'il chi yun hin wan ok hin b'a yul q'ab' cham Mamin. ¿Cómo es eso? Una, dos y tres, sí. Ora a Dios con un corazón. Pero eyip, una, dos y tres, sí. Ora a Dios con un corazón. ¿Tzetal jun ora tu', hermano? A ko hora xjil yin ko q'ab', no. Ora sin H quiere decir txaj. Txajlan b'ay cham. Xab' tinani', hermano, man asannejoq b'ay templo. Man asannejoq b'ay yet chon jay ok yin culto. Yet ayon ek' b'ay jatut, yet chon toj yin ko mulnajil, yet chi kon ek'jab' b'ay junoq lugar, txajlojon k'al b'ay ko Mam Dios. Porque la Biblia nos insta, Pablo nos insta b'ay Colosenses 4:2, es una insistencia que hace Pablo con nosotros, ¿sí? Permaneced en oración, xhi b'ay tu', txajlanej k'al yel k'ulal chi lajwoq he txajli. ¿Por qué? Porque hay ocasiones, queridos hermanos, tol chi toj chak'ak'oq k'umb'ilal jib'an. Hay ocasiones tol chi toj chak'ak'oq wayan jib'an. Hay ocasiones tol, ay, hermano, es que mire, tengo muchos trabajos, k'amxa hasta ijan txajli, k'amxa chi je' wuj, kon chi. Chex taq'wi, ¿yel ma k'amaq, hermanos? Siempre hay momentos de orar. Lamentablemente es que ayon chi ko b'eq ilnej txaj. Dos, ¿tzetal junxa dos, hermanos? Eyip, vamos pues, eyip, una, dos y tres. Eyip xin, una, dos y tres. Lea la palabra de Dios. A chi yal tx'an Biblia ti', kay ti' jun b'ab'elal chi txajlanej k'al. Ese es acercarnos a Dios. Junxa yet skab' chi kuyu', awtej, eyk'ulnej, say ila', ilajoq sq'anej ko Mam Dios tu', miman ojab' yelapnoq yul ha sat. ¿Por qué aquí nos insta la Biblia? Josué 1:8. Jojtaq yin ko nab'al, vamos pues, una, dos y tres, ¿sí? Nunca se apartará de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él. Kanoqonnej b'ay tu', quedemos ahí. ¿Qué dice la Biblia, sí? Nunca. ¿Por qué nos insta? ¿Por qué Josué max allay b'ay cham yuj ko Mam Dios yowalil chawtej, manchaq ha b'eq awteni? ¿Por qué, mi querido hermano? En contextualización, yul ko tiempoal ti', en este tiempo moderno, b'ay ayon ek'oq, ¿qué nos roba el tiempo, hermano? Che yal ay b'ay tu' xin. Televisión, xhi jun. Junxa. Celular, xhi lajan kawan heb' yaloni. Junxa. Ya lo dijeron. Otro, junxa. Ay kab', Bartolito, jun televisión, xhi. Junxa, celular. Asan ma ayto, hermano. Maywal mak max hab' yaloni, es que k'amxa hin tiempo porque chi b'et wil hin mam. Bueno, a yet b'et yuj smam, k'amxa chi je' txajli. Pero eso es lo de menos. Visitar a tu papá, xa ok ha tiempo yin txolilal, estuviste con él, con tu familia, ta ay ha ya'ilal, kawxinajil b'et ela', después chach meltzoji, y vas a orar, eso no es un problema. Pero hay algo, querido hermano, que va ahí quitándonos el tiempo. Sí, es el teléfono. A ch'en televisión tu' ijan lananxa yek' axkan el ch'en yin smodail tinani' por este famoso celular, ¿verdad? Y siempre uno dedica tiempo. Este medio, querido hermano, no es malo. Nadie dice que ch'aq'anb'al juj a celular es un pecado, no. Lo que pasa es que uno a veces empieza a dedicarse tiempo revisando ahí perfil de gentes que ni yojtaq, conversando con gentes desconocidas, viendo cosas que no edifica su vida. Axa jawten tx'an Biblia chi toj k'ayk'ulal juj. Ayex ek' wetoq, hermanos. Amén. Bueno, ijan chi titaqteq heyowal win kayti' chi wila'. Que sí, ay ka che' teq ka. Pero tejan hewayan chi tita. Vamos pues. Una, dos y tres. Mire, busca la verdad y practica la palabra de Dios en todas las cosas. Otro desafío para ti, mi querido hermano, para este año. ¿Qué debes hacer? Acercarte a Dios con la oración, leyendo la palabra del Señor, pero también buscar la verdad y practicar la palabra del Señor. Sayek'oq tzet yetal yel que puede edificar tu vida, querido hermano, y acude ante Dios y reflexiona cada día sobre ti mismo. Mantén una relación estrecha con Dios. Meditad vuestros caminos, xhi b'ay Hageo capítulo 1, versículo 7. Chex taq'wi. Todos fallamos, ¿verdad que sí, mis hermanos, o no? ¿Hay alguien que no falla aquí? ¿Ay junoq mak k'am ch'ok smul? No. Aquí todos fallan. Tx'oq ha choytaqilal, tx'oq hin choytaqilal, tú tienes una debilidad, yo tengo otra debilidad. ¿Qué debo hacer con esa debilidad? Xhi tx'an Biblia ti' kayla, hermano, es acudirme ante Dios, chin jitz ok hin b'a k'atan Dios, chon reflexionar cómo vivo delante de Él, querido hermano, kax a masanil juntzan hin yob'alil tu', hin choytaqilal tu', pedirle al Señor que Él lo quite de mí y ser una buena persona, ser un buen hijo. Es lo que el Señor quiere de nosotros, queridos hermanos. Tenemos que comprender que es muy diferente buscar a nuestro Dios por amistad que simplemente buscarlo por interés como normalmente lo hacemos los cristianos. Xiwil b'ay, perdonen, pero es real, es cierto. Ato yuj ay ko kawxinajil, katatu' chi ko sayon il Dios. Xiwil b'ay ato yuj ilya', katatu' Dios b'aytal pax ayach tinani', y kok'taq chon txajli. Somos humanos. Todos tenemos esa debilidad. Xiwil b'ay es porque tenemos planeado un viaje, hermano. Oh, chon jay xa k'al ok culto, mataxa culto ay junjun k'u porque ay tzet chi jujtej. Qué bueno, porque sí, lanan kon yujten ajoq para buscar a Dios, pero no es la manera correcta, querido hermano, para vivir cerca de Él. Yin junoqxa q'anejal, mantoq yujtol ato ay ko kawxinajil kax chi ko sayon ek' Dios. Ko sayej ek' cham masanil tiempo. Eyip, eyip ay tu'. Una, dos y tres. Ko sayej ek'. Eso, eyip junexa. Una, dos y tres. Ko sayej ek' cham masanil tiempo. Hay algo triste. Salmo 78, miren allí, lean allí, en Q'anjob'al jawtej nani. Salmo 78:34. Xhi ch'an Biblia ti', kay ti', hermanos, Salmos número 78, el versículo 34 al 37. A yet chi yaq'on kam Dios jaywanoq heb', axa juntzanxa heb' chi jay ok heb' b'ay cham, chi nab'a k'ul heb' kax chi txajli heb' yin masanil k'ul. Kata wal tu' b'ian chi ton nalayteq cham Dios, axa k'al ok yuj heb', yujtol a cham chi taynen heb' k'al kolon heb'. Xhi, miren ahí, como que todo va bien, como que todo va calidad, ¿sí? Yet a Dios chi kolwaj yetoq heb' yin jun aq'oj owal, xiwil heb' ajk'ul chi kami, ahora vienen ellos a Dios, y kax chi yalon heb' yuj Diosalil, chi txajli heb' b'ay cham, xhi. Pero el versículo 36, miren ahí, chi tz'aj yalon heb' watx' q'anej b'ay cham: K'am wal b'ay watx' k'al max yun b'ey heb' yintaq, tam wal yijem heb' yin is trato cham. Xeyil b'ay tu'? Triste, hermano. Es triste. A heb' konob' Israel ti', ato yet ay tzet yetal chi jay ok yib'an heb', kata tu' chi... Ay jun calificación que hace Dios aquí con ellos, xhi, chi tz'aj yalon heb' watx' q'anej b'ay cham. Eso no está bien. Jab'xanej. Uno, kon chi, buscar a Dios, queridos hermanos, todo el tiempo. Eso es acercarnos a Él. Número 2. Eyip, una, dos y tres. Haciendo. Eyip, kin chi, vamos pues, ¿sí? Haciendo lo... Eso, otra vez más. Haciendo lo bueno. Queridos hermanos, Asa, otro hombre kay ti', Job mayal jila', max itzelay Job que él se acerque siempre al Señor. Asa, otro ejemplo yin jun winaq ch'ijon Asa b'ay Segundo de Crónicas, capítulo 14, versículo 2, xhi axka ti' la, je' yab' tinani', je' yab' tinani'. Escuchen, 2, kin chi, Segundo de Crónicas 14. A masanil tzet max yun Asa tu', watx' k'al, tojol k'al sataq Jehová is Diosal. Chi yal wetoq xin, chi yal, corto el versículo, xhi. A masanil tzet max yun Asa tu', watx' k'al, tojol k'al sataq Jehová is Diosal. Una, dos y tres. Watx' k'al, eyip, watx' k'al, eyip, watx' k'al kax tojol k'al sataq Dios. E hizo Asa lo bueno, xhi, delante de Dios. A tx'an Dios Habla Hoy, xhi tx'an kajla', eyip, una, dos y tres. Los hechos de Asa fueron buenos y rectos a los ojos del Señor su Dios. ¿Quién califica nuestro andar, nuestro sentar, nuestro hablar? ¿Quién califica nuestra vida, queridos hermanos? Dios. Todo el tiempo ve Dios, hermanos, masanil tzet chi kowatx'nej. Así que de seguro en este momento Dios podría él calificarnos, yalon cham: Ha' watx' naq ti'. A pax naq ti' xin, xhi Chapulín Colorado. Más o menos. A pax naq ti' xin, yo. Dios ve todo, queridos hermanos. Komam Dios ti' masanil kob'eyb'al, kok'ulb'al chi yil cham. Xyil cham yin is vida cham rey ch'ijon Asa tu', que todo lo hacía bien, era bueno delante del Señor. Todos sabemos que el corazón de un padre, de una madre, no solamente se alegra porque sus hijos, queridos hermanos, se aparten del mal, de los vicios, miren, de las malas compañías, sino también porque sus hijos hagan cosas buenas. Hach ach'ej, hach uninalej, watx'ojab' tzet cha watx'nej b'ay ha mam, chi tzaloj heb' yuj kaj tu'. Espiritualmente, watx'ojab' kob'eyb'al sataq komam Dios, chi tzaloj Dios yuj axka tu', queridos hermanos. Dios se alegra cuando nosotros, sus hijos, hacemos lo bueno. Cuando reflejamos su amor en nuestra vida, Dios, queridos hermanos, kaw wal chi tzaloj cham yet ayon ti' watx' chi jut kob'a sataq komam Dios. Isaías 5:22. Hay personas que son buenas para los vicios. Ta che say b'ay Isaías 5:22 tu', chi yalteq Komam Dios: Ha' wal ayex ti', xhi cham. Kay wal ti' heyalon axka ti' tol chi kosom an, kex xhi, che yuk'eni, miman che yuk'e kax k'am chi oyb'i hejolom yuj, jelan hex heyaloni, xhi Komam Dios tu'. Ay mak kaytu' q'anjab' axka tu', wuxhtaq. Ha, naq ti' jun ch'an chok'ej, ayin ti' chi wuk' wal 15, toj ay tzet chin yute, xhi heb'. Son buenos para los vicios. Bueno, axka xwal ayex yet uqub'ixi, ma kanlajoneji, es su problema. Porque últimamente yet chon apnoq jalon b'ay wuxhtaq manchaq hok'e, lo único que nos dirá la gente: "Toma tumin chi wuk'aytoq, tzet ok win", ¿cierto? Pero Dios importa tu vida, querido hermano. Miren, pero hay gentes, lan yalon cham Isaías 5:20 ti', hay gentes, hay personas, son buenos para eso. 22. Ahora, Isaías 5:20, hay personas, hombres y mujeres que son buenos para incitar a los demás al pecado. Xiwil maktxel, watx' jun tu' toj yob' txonej, xhi. Que ve a lo bueno malo, a lo malo bueno, a la oscuridad luz y a la luz tinieblas, xhi yin español. Hay gentes, queridos hermanos, aytoq snab'al yin pecado. Job 24:15 al 16, hay hombres que son buenos para conquistar a la mujer ajena. Ay jun mak ch'alon, ax ti' cham ayach winaqoq, kawan ch'an et, a wal ayin, chi naji. Tzet pax yuj, es que ayin ti' 15 heb' ix wuj, xhi. Jelan q'anjab'i, jelan yalwaji, jelan montewji, kay mi tu' xyut jaloni. Puede. Pero yin yob'al. Esto no es lo que Dios quiere aquí. Dios quiere que sus hijos hagan cosas buenas. Yul jun ab'il ti' la, Dios chi yoche tol watx' k'al chi jut kob'eyb'al, queridos hermanos. Eyi, sea se tukan uxa cholan kayti'. Miren aquí, miren aquí, pues, miren aquí. Todos por acá. Vamos a leer. Una, dos y tres. ¿Qué queremos, queridos? ¿Queremos alegrar el corazón de nuestro Padre Celestial? De esta manera, miren, una, dos y tres. Seamos buenos padres, responsables y amorosos con nuestros hijos. Ta ay xa onenal, ay ha familia, responsable ojab' hach yin. Kamk'ulnej, cariñoso ojab' hach, mayojab' ch'anoq chot ha b'a, man ojab' komonoq hach, no, ser un padre bueno. Esto Dios le agrada. Hermano, junxa. Digo esto porque ay mamej ch'an ow k'al masanil tiempo b'ay syuninal. Hasta ay may ta k'am chi yij heb' unin tu' y janan chi maq'waji, ch'an anima jun tu'. Ch'apni ok b'ay sna, xhi la, lim cha, ch'aj hin bota cha, xhi. Ay, Señor, bota wal no'. Maj je' xin. Ch'aja, por favor, lávalo. Puedes decir a tus hijas e hijos: "Mijo, as iltaq jun hin bota tu'", eso sería calidad, magnífico. Ax xin ay mak xhi: "Si no lo hagas, bueno, un montón de cosa". Llega a ser como violencia. Ch'an ow, pe' tit yowal, komon chi jab' taj syuninal. Ay heb' unin yax koxinaq xa nan yichin yujtol un padre que no tiene compasión. ¿Amén, que sí, hermanos? La, toxa naq tukan ix atoq b'ay tu'. Vamos pues, vamos pues. Hay que ser padres responsables, buenos, cariñosos. Dos, eyip, seamos buenos esposos. La, jab'xane. Seamos buenos esposos y esposas, haciendo de nuestro hogar un reflejo del reino de Dios en este mundo. Watx' ichamilej ojab' hach wuxhtaq, kax watx' istilej ojab' hach wanab'. Hay que ser buenos esposos. Ichamilej tol ay chi kus xa xal hermana yet chi toj kan naq mulnajil. Echb'aneb'il xa naq yuj ix yet chi ay kan k'u. Kaw chi kusaj ix, aytoq tukan ix b'ay tu' la, chi yilon ix, ay, k'amto naq nene chi jayi, xhi ix, porque lo extraña. Ay pax istilej, mata k'amxa chi jay jun icham ti', tzet xam hoq ul yal ayin yet hoq jay ok nani, xhi heb' xal. A wal hoq jay okoq, tzet xam hoq yala', chi kus xa sk'ul. Ay k'apax heb' naq ichamilej, ta chi toj lemnaq ix hermana jun txolan man hoq tienda, siente paz en su hogar. Pero axa yet chi ok apnoq ix istzilej xin, hermano, ay heb' naq ichamilej chi yetnej k'ul, ajlayi, tzulayi, etnelayi, hasta k'am slob'ej. Yuj yistzil. Eso no es el plan del Señor. Vivir en amor dentro de la casa, ese es ser buena persona ante los ojos del Señor. Miren, seamos pacificadores. Eyip, una, dos y tres, perdonando a los que nos han ofendido, limpiando nuestro corazón de rencores y resentimiento. Hay algo que debemos practicar de día a día. Jun tzet yetal miman yelapnoq chi june junjun k'u es perdonar. Eyip, ayojab' komiman. Eyip, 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 hermanos. Una, dos y tres. Ayojab' komimank'ulal. Eso. Ayojab' komimank'ulal. Y por último, ser hacedores de la palabra del Señor. Miren, deberíamos preguntarnos si la vida, mi querido hermano, que estamos llevando en esta tierra, estamos llevando alegría o una tristeza al corazón de nuestro Padre Celestial. Para llevar una alegría al corazón del Señor, ¿qué debemos hacer? Kab' tzet yetal may hoq kuyu', acercarnos a Él y apartarnos del mal. Miren, o es decir, hacer lo bueno. Yuj wal Dios, kon chi q'anej komam Dios, kon chaj q'anej komam Dios, hex hermanos. Amén. Amén. Yuj wal Dios, muchas gracias. Allí donde usted está, diga al Señor: Señor, mamin, yuj wal Dios, kach chi yuj haq'anej, kach chi b'ay Dios. Chi wochej chi waq' tzalojoq hak'ul. Chi wochej chach tzaloj wetoq, mamin, kach chi b'ay Dios. Kab' tzet mayal jila'. ¿Qué tal si dices a Él: Señor, hoq hin jitzok hin b'a yul jun ab'il ti' más hak'atan? O decirle al Señor: Señor, hoq hin pojil hin b'a xol tzet yetal man watx'oq. Kax a tzet yetal watx', a hoq hin b'eyb'alnej. Allí donde usted está, oremos al Señor. Padre, yuj wal Dios, mamin, yuj haq'anej. De verdad, Señor, tu palabra es excelente, es clara yin kovida. Padre mío, en el nombre de Jesús, chi koq'anon ayach que tú nos ayudes, Padre, para que chach tzaloji yuj koactitud, yuj kob'eyb'al hasataq, mamin. A ojab' tzet yetal chi kowatx'nej, agradable ojab', mamin, hak'atan. Dios bendito, ta max iptzelay cham Job, a pesar de que era un hombre justo, temeroso, era un hombre bueno, que se apartaba del mal. Ta max iptzelay cham era, Señor, era que tú quieres dar lo más mejor b'ay cham. Bendito Dios, yet chi jitzok sb'a cham más hak'atan. Asa, un rey que inició su reinado excelente, aunque después la Biblia tiene también su parte final yib'an cham, pero todo lo que hizo Asa era bueno. Padre mío, okan jetoq para que ayon ti' chi kojitzok kob'a hak'atan yul jun ab'il ti', y que podamos también nosotros, bendito Dios, alegrarte yetoq tzet watx' chi kob'eyb'alnej, kopojil kob'a xol vicio y vivir una vida, Señor, agradable. Okan yetoq heb' creyente, kax jal yuj Diosalil yuj haq'anej. En el nombre de Jesús. Amén.